Haidh luchd-leantainn Seonaid air YouTube. Tha mi air a bhith seo aig m' Antaidh Jessie agus m' Uncail Dol a-nis airson còig mìosan. Ma tha 5 mionaidean agad, innsidh mi dhut an sgeulachd mu carson a thàinig mi an seo à Leòdhas. Seo dhut, ma-thà. Uill, airson tòiseachadh, faodaidh sinn a dhol fada air ais gu 1954, nuair a bha bràthair m' athar, Murchadh MacLeòid, 21 bliadhna a dh'aois. Bha e airson Brèinis far an deach a thogail ann an Eilean Leòdhais fhàgail airson fhortan a dhèanamh ann an Astràilia. 'S e a bha na dhròbhair chaorach, agus a bha ag obair ann an taigh-grùide. Mu dheireadh thall, thàinig e a bhith na phoileas ann an teis-meadhan an fhàsaich. Dh'fhuirich e anns a' phoileas airson 39 bliadhna, gus an do bhàsaich e gun teaghlach. B' e sinne na càirdean a b' fhaisge a bh' aige, agus leis sin, chuir na poilis na gnothaichean aige gar n-ionnsaigh ann an ciste-teatha. Bha othail mhòr oirnn nuair a ràinig am bogsa, agus bha sinn air bhioran gus am faiceadh sinn dè bh' ann na bhroinn. Dh'fhosgail m' athair Alec, mac bràthair Mhurchaidh, agus Màiri, mo mhàthair, am bogsa gu faiceallach. Thog sinn a-mach a h-uile seòrsa ìomhaigh, tiona làn dhealbhan, agus leabhraichean-latha a chaidh air ais 40 bliadhna. Ach an rud a chuir an othail bu mhotha oirnn, b' e sgiath a bh' ann. Tha mise ag iarraidh a thoirt a-mach. Wow, bhiodh sin sgoinneil os cionn an teine. Thug mise dealbh dem theaghlach, làithean sona. An ath mhadainn bha a h-uile duine greannach. Och, a Dhonnlaidh, a-mach às an rathad! Ò, thoir dhomh sin! A Sheonaid, thalla gun rùm agad, an t-òrsa a chas an latha! Bha Mam gu sònraichte greannach, chuir i air an gas airson teas, ach cha do las i e, is cha mhòr nach do chuir i às do gach duine againn. Bha an ath latha na bu mhiosa, fhad 's a bha Mam a' rùsgadh a' bhuntàta, gheàrr i i fhèin, agus b' fheudar dhi ceithir greimean fhaighinn, agus thuit Don far a' bhaidhsagal. An ath latha, nuair a bha sinn a' smaoineachadh nach b' urrainn cùisean a dhol na bu mhiosa, cha mhòr nach do bhuail Dad hiker. Agus a bharrachd air sin, chaidh Don air chall. A Dhonnlaidh Mhurchaidh MhicLeòid, thig an seo anns a' bhad! Fhuair Dad e anns an t-sabhal. Chan eil mise a' dol air ais chun taigh. Carson, a Dhon? Tha an sgiath ag adhbharachadh na trioblaid sin. 'S e dìreach seann phìos maide a th' ann. Ach thòisich mi a' gealltainn gun robh an dàrna sealladh agam leis na droch aislingean a bh' agam mu dhaoine a' tuiteam far chreagan. An ath latha, choimhead mi air leabhar-latha mu dheireadh aig bràthair mo sheanar. Thuirt an sgrìobhadh mu dheireadh, trì làithean ro bhàs, gun do lorg e seann sgiath ann am baile thùsanach a bha falamh. Anns na tritheadan, sgrios luchd-tuineachaidh geal an treubh a bh' ann son grèim fhaighinn air an fhearann. Thruis iad na fir, na boireannaich agus a' chlann gu lèir, agus sgiùrs iad le gunnaichean thairis air na creagan iad. Thathar ag ràdh gu bheil an t-àite mallaichte, ach cha robh Murchadh saobh-chràbhach agus cha do ghabh e suim dha na sgeulachdan. Tha e coltach anns na trì làithean mu dheireadh gun robh droch fhortan dlùth ris. Air an latha a bhàsaich e, chan eil ach aon rud sgrìobhte anns an leabhar-latha, loisg an sgiath. Tha Don ceart. Tha an sgiath mallaichte. Is dòcha gun dèanadh i airgead, ach loisg i, dìreach mar a bha Murchadh, bràthair do sheanar, ag iarraidh. Dèan e, Dad, dèan e! A-nis bha m' athair cho troimh-a-chèile gun do roghnaich a h-uile duine againn a h-uile sìon a losgadh. Chùm an teine a' dol greis mhòr. Dad! Buinidh an sgiath! Tha an sgiath sa choinneamh. Tha mi duilich gu bheil na poilis a' smaoineachadh gun do phut mise mo phàrantan far a' chreag. Sin, a chàirdean, na th' agam an seo. Tha mi air a bhith na h-uairean a' dol thairis air an stòiridh agam air camcorder. Taing do Auntie Jessie agus Uncle Dol, a tha a' coimhead às mo dhèidh a-nis. Agus mo chousin beag Calum. Aon rud eile, ma tha sibh uile a' smaoineachadh gu bheil sinn a' dol a bhàsachadh a chionn 's gun do bhuin sinn dhan sgiath, na gabh dragh. 'S e mac-samhail a bh' ann. Cut. Hey! MacLeòid, thig Calum MacLeòid, thig an seo.